Malch Pal Siakin, a'n kuywum in, tzin wak' kuywal yik ki ti' a smakb'il ki chonhb' Xapn tik. A jun k'u tik, este, oj kil jun ki kuywal ob'il a tiknek wuuj, atn a ki ti' stzol wach' b'eyb'al. Ax a sti' eb' winh kaxlanh winak, normas de cortesía. B'ab'el yaj a sti' eb' winh kaxlanh winak, tas skut kalni b'ab'el, yik tzonh och a jun tas, tas ki chi, hola. Ax a ki ti', wach' ma. Buenos días, wach' sk'inhb'ial. Buenas tardes, wach' yem k'ual. Perdón, niw unh k'ojlal. De nada, mayuuj. Por favor, ki k'ana. Hasta mañana, oj kil xi k'ik'an. Nos vemos, oj kilek. Cuídate, tzel a b'a. Gracias, yujwal wach' o yujwal Dios. Adiós, xel a b'a. Ixta am tzeyutj e k'och a junk tas, yik tzex k'och a junk yamnil, yik tzex k'och a eyatut, yowlal tzeyal e b'a, yowlal tze k'anb' sk'ojl e mam e nun, o ajk tzonh k'ochi, o may. Bueno, mach jun k'an sparticipación, jun voluntario, voluntario je' k'atik para ax ya' jun ejemplo, tas syut, tas yik sk'och a yatut, tas sb'a nalj a smam snun, o a yu'tak, mach k'ay k'a yol yatut cha. Jun voluntario, jun ix. Wach' sk'inhb'il ayex e masnil, in b'i an tik yak in Tunku Xapin, tzin kuywaj xchab'ek' aj kuywal, yik xchab'el kuywal tik, yik tzin b'eytzej juntzanh tik a watut, yik tzin wala wach' ma, tik wach' sk'inhb'ial, wach' yik k'ual, xin chi, tzin b'eyb'tzan eb', atn eb' tik tzin k'anb'ej a watut y a kuywal tik, yujwal wach'. Wach' sk'inhb'il ayex e masnil, jantk mach ayk' a tik, chaj jun stzatzl e k'ojl. A in, in b'i Verónica Bernardina Xhum Casillas, xchab'el k'aj kuywal aj ay in ochi. Tiknek ki kuyek tas skut kalni wach' sk'inhb'ial a yol katut, a ki chonhab', o ajti tzonh k'och a anma. Skalni wach' yem k'ual aj tzonh ek'i, tzonh ek' a yol chonhab', o ski chan anma. Wach' k'ik'b'alil xki chi a ki mam ki nun, a ki nun chichim, o a ki mam. Kojkek, junjun paxti tik ay chatik ski kuynj eb', yik ski k'anni, yik skalni wach' yem k'ual, ayik ayonhek ek'i a yol katut, yik tzonh k'och kuywok. Ax tik wach' k'inhb'ial, ayik tzonh jawek, yik skilnek eb' ki kuywum. Yet' mayu'uj, tik ski k'anek yujwal Dios, a jun anma tz'an jun tas ayonh, ski k'anek ki k'ana xki chi, yik ski k'an jun tas a jun kit kuywumal, o a ki kuyjumek tzonh kuynek, yujwal wach'. Ax kilnek jaye paxti may tas a jun unh tik pojkil tik wuuj, ay jaye pax am ay may tas x wach'a, ay jun altkot junk tas, junk max nachk wuj ek'a'no cha ni ki unh tik, yechl tik ay xwujatik. Ah, bueno, ka a sti' eb' winh kaxlanh winh b'ab'el. Buenas noches. Ax a ki ti', tas skut kalni? Ah, bueno. Wach' k'ik'b'alil. Ax junkxo. Tas junkxo max k'och a tik. Ah, bueno. Ax a ki ti'? Ax a ki ti'? A junkxo. Tas b'i a junkxo? Ah, bueno. ¿Te sientes bien? Ax a ki ti', tas skut skal? Ah, wach' a k'ojl ach. Ah, bueno. Atn jaye tik max nach kujek, pero chinek laj jun b'ab'el. A sti' kaxlanh winak, buenas noches. Ax a ki ti'. Ax junx tik, ¿cómo estás? Ax a ki ti'. Ya junxo, ¿te sientes bien? Ax a ki ti'. Atn jaye paxti tik, yowlal skak'och eb' a stzolil yet' ki mam ki nun, yalnhej aj ayonh ek'i. A kuywal tik, aj tzonh ek'ek, yalnhej aj tzonh k'och junk kek'nb'il, yowlal ki k'anb'ejek eb'.